مردم کہ علاقہ ءِ توکا بی، مردم ءِ دل ءَ آئی کہ رخش چیزانی چو ارزشت نی۔ وقتی کہ مردم ڈنّ ءَ رو نوں وتی علاقہ ءِ توکا چیزانی قدر ءَ زان۔ چونکہ من گوں من علاقہ بیاں اِنّا، پکنک ما لازم کہ ایجوکیشنل پرپز آ چیز وتی جاگہ اَں، بلے پکنک ما آئی ءَ گرگ مرگے جنگ لازم بی۔ انوں ما ہمے کیا پکنک کتا نا، انوں من اکوشی پکنک ءَ رواں، ما بھائی نا بس میں دم برتا۔ ارشاد، مرچی پکنک ءَ رواں، کائے گو؟ ارے، چرسو کو واسطے؟ ویروس نے۔ پرانی ایران، پرانی۔ برابر۔ اچھا، مذاق مسکرا بی، یا درائیں گپ وتی جاگہ اَں، بلے مرچی چونکہ پاسش گونی نا، ما رواں گوں پکنک ءَ، پاس بچے یلہ دیگی نہ۔ پارٹی سنگت آ روم ءَ نشتے اور ما ادا چونکہ گندے، اے عمر صاحب ایں اور اے مئے قاری منصور صاحب ایں۔ اور ہمدا فی الحال من نشتگاں، مردم آ کمرہ دیوان اَں، ٹیم 12:30 تقریباً قریب ایں۔ بے وت بس ہمے خراب ایں چیز، ہر بے وت کنن در کایاں۔ بس ہمیشہ شما چاران بے، ما وھدے کہ رواں شمارا پیش دار۔ چونکہ پکنک مرچی مارا سالونک ءَ داتا، شعیب، چاکر اینڈ شکیل۔ جاگہ کہ ہستیں سنگے آپ گوشن چونی، ایشرا اود کہ کورے چیرے مردم نشتگاں۔ دیات ایں۔ اے سکیں وشیں جاگہ، اے جاگہ کم مردم ایکسپلور کتا۔ من جھلا شتگوں تو سنگے آپا۔ سکیں وشیں جاگہ کہ ہمیشہ مرچی مئے پکنک چلگا ایں اور موسم گرم بوتیں دگہ وشا۔ پلس پوائنٹ، بلے مسئلہ ایش ایں کہ موسم کم بس گرم ایں، کر ما انجوائے کنگا۔ بہار پلے منا زمستان، ما انگارو آس تو گلستان، چراگ چمے بی تو تہاریں، ما مرتگیں آس تو جلکشان۔ جاگہ کہ استیں سر سنگے آپ پیدائش پارٹی نشتہ، ما پکنک کنگا، اودا گوشتاں پر کنگا اور ادا مائی شک بوگا۔ مائی کبیر گتا بھی پارٹی شمشن شک کنگا ایں۔ ما شک کنگا یاو۔ چونی نا، ارے، سوک کنگا واسطے۔ اے سہرو نیا، ہاں۔ اے مربع ہاں۔ اے نا، اے سہرو۔ مربع واجہ۔ اے مشرف واجہ۔ اے مشرف، اے مشرف۔ مشرف ایں، اے تئی مربع واجہ، ایران، تو ایں، ہاں۔ ایشان۔ اے تئی مربع واجہ، شرک واجہ۔ اے تئی ڈومبو واجہ۔ اوہو، ہمے اے ڈومبو۔ ڈومبو۔ واجہ، تئی اسپیشل مائی ایشی کہ محمد قاری بہا کنا۔ ہاں۔ ایشی۔ اے دو نمبر مائی او۔ اے تئی مشرف ایں۔ اچھا۔ شور مکن دگنا او ایشی۔ ایشی شور۔ شور۔ کی، ایشی زانے، آپ بازا، وادی چکی نمان کا۔ اے روست ایں۔ یک تر آرتے دپا دے، پھر دپے بندے، مطلب گوات دم ایچ در مئے۔ ہاں۔ بہار پلے منا زمستان، ما انگارو آس تو گلستان، چراگ چمے بی تو تہاریں، ما مرتگیں آس تو جلکشان۔ مارا ہمیشہ ترتیب بوگا ایں، پارٹی شما گندگا ایں، پشتا دیوان ایں اور ادا چرا مائی پرا اور ادا درائیں چیز ترتیب ہمیشہ۔ سفر بھئی شکاں پر کنگا ایں، چار زبردست اشکر بوتگ ایں دے۔ ہاں؟ نو گوانڈی نان وار نہ، تو ہی نان بجے۔ یہ کالم نہ، یہ کالم آ دے، کالی۔ کالی کالم آ دے۔ پنچ، پنچ کا۔ ہاں، پنچ، پنچ۔ اڑے پنچ، پنچ۔ سرجم و برجم منا کہ بی تو بی سر و سامان، بہار پلے منا زمستان۔ ادا شوقیں جاگہ، اے شما دیست کنے، وشیں مچین پکنک پوائنٹ ایں۔ آپ گرم ایں، عمر، گندے؟ آپ گرم ایں، گندے؟ آ، گرم ایں۔ بلے واشش میں دیست کن چونش کہ نظارہ ایں۔ لیکن وجہ سے منٹ راہ ایں پارٹی آ چپتا نشتا کورے بنا، اے جگہ جل لگے نا۔ اے میں کور انگش کوری۔ کورا کم مصبر تر مجھے پکنک کنگا آں۔ آپ بس بلاہیں جاگہ بنتا۔ ہمے مرگانی شک استیں شر بوگا۔ ارے دا پارٹیش دیوان ایں۔ اور ادا روسٹ پریں ورگ بوگا کہ مائی تیار ایں۔ اور ادا پرانی ایں۔ ہاں، ظفر تئی مائی تیار ایں؟ تیار بیتن ظفر تئی مائی؟ ہمے پرانی ایں، ایران پرانی ایں، اور اے گوشت ایں کہ شک کنا۔ آ تو چلے تو جنن تک مائی تیار ایں۔ آ چلی جذبہ تو دیوان ایں۔ چون ایں روسٹ؟ برابر۔ برابر ایں نا؟ آگا ایک پاس پیگ مدد زیادہ بروگن مان نہ کنا۔ آو، مان نہ کنا، بونا، خالی بونا پیگا، ایر کن نوں گوشت سرا۔ پسے مطلب ایشی چربی کم میں زیادہ مزور نہ بوتا نا۔ پارٹی نشتان کا دیوان ایں، مائی میں تیار ایں اور نان بھی تیار ایں ایشی۔ پرانی تیار ایں اور ہاں۔ تقریباً روسٹ بھی بنے تھا تیار ایں۔ شیدا بھائی۔ شک بوگا اے گوشت۔ چاکے، چاکے بیجا۔ بلے، آؤ۔ ایشانی یکے بستے نا دار۔ ہاں، گوارش کا چاکے، چاکے بیجا، پادان کو رامی، رامی۔ بلے۔ اور اے نظارہ ایں۔ بہار پلے منا زمستان۔ ای بچے پالگا بچار کو۔ ایشی ءَ نشتگ آں اور گوشت بھی تیار آں، چاول کم و بس تقریباً 5-6 منٹ بعد تیار بی۔ پارٹی ہمیشہ گھر میں دیوان ایں بھی، ماشاءاللہ، ماما یہ وا اور پرانی وا کم مگو میں گوشت نارمل بھی بی۔ تو ہمیشہ نو عمر تقریباً وارم یالا۔ چاہ واسطہ۔ گوشت۔ اچھا، مردم۔ ادے نندو۔ دست جنے۔ ہمیشہ مردم واہ کہ پشت و کپی۔ ورگ ہمیشہ پارٹی ہوا مدرا برابر بوتن۔ چون گوشت پارٹیا؟ برابر۔ وش نا؟ اختر بھائی تئی چاول ٹیسٹ، آ کجام ٹیسٹ؟ بل سمپل یا نا، چہ بریانی کم تر نیا۔ ہمیشہ ورگ واہ پارٹی نو آپ ورگا، نو کوشکن گوشتش وارتا۔ ویٹ، ویٹ۔ آہا، سوٹک کچے۔ ہمیشہ بوب بزاں۔ پارٹیش تیاری ایں، ورگش وارتے دا جانے شوداں۔ جولیں آپ، جولیں، گندے، نثار۔ دو سر ایں، دو سر۔ ادا چونی جول لے بنا، دیکھو، ترتیب چٹ چینج تو باہر ہی داتا۔ ای سیٹ پٹتا۔ ما شمار نشانہ گداری، ہر کا دارت کنا۔ آؤ، بدار نشانہ، بدار۔ اوتر گڑا۔ آپ اس پرسیا، اس ما وتی ہمیشہ پکنک جمع شکیل صاحب موبائل گونے، منی موبائل وہ لو بو، چاک بیٹری ڈیڈ بو۔ ادا ای سنگے آپ وشیں پکنک پوائنٹ، یک سکی شوقی جاگہ، بازی مردم دیکھے تھے۔ ای جاگہ بلے سک جول ایں نا، جاز ما کمی باز ہوش نہ زانا، ترا ایڈجسٹ کت کنا ادا۔ پارٹی ہمیشہ جانے شودگا، انو مردم جانے شودی، پدا در کئیت۔ بس جان، واللہ بس جان، بلے۔ جانے شودی ادا۔ میں ہمیشہ چاہ پریں، چاہ تیار بی، مردم جانے شودی، جانے ما ہمیشہ شوش۔ فاروق صاحب مگوننگو۔ باقی ہمیشہ مردم چاہ ہوا پدا وڑے چکی تھے۔ میں مرچی پکنک تک چمے دا ہا۔ وش بچک پارٹی ٹیٹ انجوائے کو، فن کو، دیوان کو۔ امید ایں کہ شمارا دوست بوگا، دوست بو، چینل سبسکرائب بکنے، ویڈیو لائک بکنے، دیم ترام شیئر بکنے۔ ملنے دگہ ایک نوکیں ویڈیو توکا، تب تک کے لیے اللہ میارے۔